Kunanka ña kutin rimarigrinchik kaypi ñukanchik kumpa tayta mamakunawan, tayta Daquilema, shinallata mama Lolita Quinche. Ashakuta rimarishpashunchik kay imashtimi, nachu, Inti Raymi nishkapi, nachu. Punta taytakunaka nachu mushuk ruwanashka, mushuk sumbrushka, wakinpika disfrazta imapash shina allikukunata shinashpa kankarian, nachu. Chayta imamanta shinashpaka yachanchikchu ñukanchik o imata uyashkanchikchu chayta? Primero que nada, retomando lo que usted decía, era un momento de exhibir las prendas. En esos tiempos se llevaba el doble poncho, ¿no? Se ponían las mejores prendas, en donde ya mi ropa, o sea, todas mis prendas salen a la muestra para visitar las diferentes comunidades, las diferentes familias. Después de que hay un momento de cambio, a mi forma de ver, en donde comenzamos a adoptar cosas exteriores, en donde la televisión y el cine nos influencian. Entonces ya comienzan a salir los primeros mariachis en el Inti Raymi, los primeros, sucesivamente los ninjas. O sea, todo lo que es esa cultura de cine, ¿no? Y que nos influencia en nuestra vestimenta para el Inti Raymi. Entonces, yo creo que en esa coincidencia de eventos, nosotros también ya comenzamos a usar lo que es los trajes, los vestidos. Puntaka, ñukanchikllata, musamanta ña chunka ishkay, chunka kimsa wataka, nachu mamitakunaka yachachina, bordachun, paktachun chay San Juan nishka punllapa, churakunakumanpish, gulpitamari paykuna, gulpi mudachina, ruwanakunapish mushuk, shuk kara nina, ishkay kara nina. Wakinka ishkay ruwanata. Ishkay ruwanata, sombrokunatapish chay alli barbicio nishka sombrokunata churakunaka. Bufandapish churan, ari, karina, bufandapish nachu, paykunallata awashpa wakinkarin churakunaka. Warmikunapapish shinallata, orejeras, sombro, anaco, asha, ashamari chinkachirishpa katirin. Chaykarinpish, Daki nipan, televisión, chayka cierto pachami takari tukunchik. Chayka kunanpika allichu kan chay imatapash churanakuykuna ñukanchikpa raymipi, na puntakunashna shinanakuyka, chayka allichu rikurin? Con ropa o sin ropa igual disfrutamos. Ya. La ropa es una cuestión material, no es una cosa que, claro, nos puede ayudar para divertirnos más, pero es una cosa superficial. Lo que sí es también de parte de quien viste su propio disfraz, su propio traje. Es tan bonito cuando alguien está vestido, ¿no? Interpreta de lo que está vestido. Yo, por ejemplo, esta vez teníamos un amigo vestido de mono y se hacían chistes alrededor de esta persona vestida de mono. Y la persona también juega con su personaje, ¿no? Entonces cada quien tiene su personaje, cada quien esa noche puede ser libre de ser lo que en ese día se ha vestido, de ninja o de león, por ejemplo. Entonces, alegra, yo creo que alegra mucho también. Pero shinapash ña kutin ñukanchikpa kawsay, ñukanchikpa runa kawsaypika, ñukanchik taytakuna, o sea, allita churakushpa, alli shina mudarishkakuna, o sea, wakinpika kay San Juanpaka prepararin karka. Chay costumbrekunami chinkarishpa, chinkarishpa ririnka yashpa yanchik, nachu? Es que hay tantas cosas también que están fuera de nuestro control. Hay, por una parte, lo que es la globalización, por otra parte, hay el hecho de que nosotros como jóvenes estamos viviendo en una sociedad más acomplejada, que reprime esas manifestaciones, ¿no? Esas emociones. Entonces, los jóvenes generalmente tienen vergüenza de confrontarse con esas propias emociones. Chaykunata rimarishpa, jovenkunatapash yachachishpa rinkapaka, imatata shinashpa alli kanchikman, mama Lolita? Yachachinami kanchik, mayjan yachakkunaka. Ña payayashpa, rukuyashpa, ña sakishpa, sakishpa ririn. Chayka kutin nachu katinaka mushuk genteku, pero mushuk gentetapish yachachinamari ñukanchik kanchik. Ja, tayta kashpa, mama kashpa, abuelokuna kashpa, gulpi ruku papakunaka ñukanchikmari asha ashakuka, maski sakikpipish asha ashakuka yachachina kanchik. Chaytapish ña kutin ñukanchikpish ña kunkanakunchikka, na rakpi. Kutin ñukanchikpish nirin, kuytsaka na munanchu ranata. Wambraka na munanchu, chayka sakirin. Y paykunapa nishkawan wakinpika yallin. Y chaytapish ashta, ashta japina urman tukuy kutin ninchik televisión. Televisiontaka maski na shuk, chaykarinpish shuk máquina siranakupish sirvin wasipika. Máquinaka illan, pero televisionka chaypi. Maymantapash, maymantapash. Yankata japinakunchik. Kay televisión nishkataka japinchik. Ciertomi, na kishpi usharinkachu. Gulpi chay globalización nishka televisión, computadoratapish nin, wakinkunaka ni rimaytapish na riman. 3 horas, 3 horas, unaytapacha tiyanakun chashna. Chayka kutin ñukanchikka yanka mudushna tiyanakunchik. Chaypish medidawanka allimi kanka yani. Tukuy, tukuy medidawan, pero gulpi kashna japika, alli na allipash, na allichu yarin, na kishpi usharinchu, gulpi chaymanta. Shinami kunanpika ninakunchik kay mundo globalizadoka ciertomi kanka, nachu, kay desarrollo nishkaka, o sea, imakunatash apamunakun, nachu, tecnología nishka. Pero shinapash chay tecnologiataka imasha nin, asha, ashagu chaskina, na sakitaka saki, jarkaritaka na jarkarinachu kan. Shina más bien japita japishpa rina kanka, ministishkapish. Shinami ñukanchikpash ashaguta ñukanchikpa kawsaytapash rimarishpa katina tukunka, nachu, mashikuna. Shina kashkamanta ñuka partemanta yupaychapani mashi Daki, shinallata mama Lolita, kay kumbashpa rimarishka kaymanta. Yupaychani mashikuna.